ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓮꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓐꓴ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓚꓱꓹ ꓓꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓪꓸ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬ-ꓕꓲ-ꓠ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓚꓱꓹ ꓓꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬ-ꓕꓲ-ꓠ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓯ-ꓓꓯ-ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓶ-ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ-ꓡꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓶꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓶꓽ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓛꓳꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓚꓱꓹ ꓓꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓽ ꓡꓳ꓿ ꓳ-ꓣꓴ-ꓑ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓜꓶꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓽˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓽˍ ꓟ ꓬ-ꓕꓲ-ꓠ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ 3000 ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓡꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓥ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ 1000 ꓘꓳꓼ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓬꓱꓺ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ꓾ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓶ-ꓡꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓬꓱꓺ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓚꓱꓹ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ 3000 ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓚꓴˍ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓞꓽ ꓞꓽ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓦꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ-ꓓꓷ-ꓡ ꓯ-ꓛ ꓐꓯˍ ꓟ AD 400 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ AD 1500 ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ-ꓜ-ꓔꓲ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓟꓴ-ꓢꓲ-ꓡꓲ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓼ ꓧꓳ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓼ ꓧꓳˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ-ꓜ-ꓔꓲ ꓐꓴ ꓙꓲꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓲ-ꓔ-ꓡꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓪ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓳ-ꓔꓳ-ꓟ ꓮ-ꓑ-ꓣ ꓐꓯˍ ꓟ ꓳ-ꓔꓳ-ꓟ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓳ-ꓔꓳ-ꓟ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ 1800 ꓘꓳꓼ ꓙ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓖꓶ-ꓡꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬ-ꓕꓲ-ꓠ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓲ-ꓡ-ꓢꓲ-ꓔꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓸ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓦ ꓟ ꓜꓲ ꓘꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ꓾ ꓬꓸ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬ-ꓕꓲ-ꓠ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓡꓲ-ꓳ-ꓠꓲ-ꓔꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ-ꓘꓳ-ꓑꓳ-ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓴˍ ꓟ ꓪꓽ ꓜꓱꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ 400 ꓘꓳꓼ 300 ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓽ ꓜꓱꓽ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓗꓸ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓢꓰ-ꓒꓲ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲꓽ ꓟ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬ-ꓕꓲ-ꓠ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓬ-ꓕꓲ-ꓠ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓬꓴˍ ꓚꓲˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓤ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶ ꓠꓬꓲ Temple of Athena ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓬꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓑ-ꓕꓯ-ꓠꓴ ꓐꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓬꓱ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓳ ꓐꓷ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓮ-ꓕꓲ-ꓠ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓬꓱ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓲ ꓢꓷꓸ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓯ꓾ ꓬ-ꓕꓲ-ꓠ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓒꓵꓽ ꓗ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓟꓬꓱ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥꓪ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓱ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓣꓳꓽ ꓟ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓕꓯ ꓬꓰ ꓦ ꓟ ꓔꓶꓸ꓾ ꓐꓯ-ꓜ-ꓔꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓦ ꓟ ꓔꓶꓸ꓾ ꓳ-ꓔꓳ-ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓦ ꓟ ꓔꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓳꓽ ꓔꓶꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓛꓳꓽ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢꓲꓽ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿